Zodi ítara razi no ói, onorá zai keén goríba? Añárar decór mazé añáráttu zaibálla haré razi gorá foribó né ki? Yián toh dec añárar. Añáráttu honíkkattú bikká magidde noó toh. Añára honíkkattú hórot magidde noó toh. Añárar decót añára zaito saidde. Añárar decót aññí zaibálla buli añár hók loiyóre añár taar parmícon laibo. Yián óilde hotá. Yián toh honódin, yián toh acceptable noó. Accá, UN só boro boro dec ziín asé, honóttun aggróh asé mone gorón ki ná onorá loi? UN agency asé, international community, boro boro ziín super power dec ókkol asé, ítarattún añára 10án minit maggí. Din rait 24 góntar mazé beggún ítarar ham gorók, Ruáingalla buli óre 10án minit douk. Añára request goillám aziya international community re, Bangladesh government ore, public ore, añárar fúañti collective cooperation loiyóre añárar mosóla gánor ekkán solution nelaibólla. But mosóla óiye de honnán hoiré beggúnottún aró, everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Etóllai buli óre consult with us, we will find the solution. Incállah. Aññí onor gánor mazé, accá, ekkán, Sóid bái, 3 lák oddor, 3 lák bade aró ze ítara osíkar goijjé, yián solution ki? Afla mone, onorá tiyalla mone. Ítara, ín toh repatriation goríbolla buli óre ítara gorédde noó. Ín toh nathok gorédde. Kiyólla? Ekkán ítara síkar goijjé, yián positive óile yó, mogor en en point ókkol ére raikké, ziínor zoriya repatriation honódin noóibo. Example, tará 3 lák manúic baiccé hoódde, ére bútore 4000 plus manúic háraf manúic en hoiyé. Tóile ek family ttu ezzon ezzon óile 4000 plus family. Ek family ttu ezzon zodi zai no faille ar bakigún zaibo né? Tói no zaidde óigile, ítara ebbe condition ore goijjé, repatriation no fan. Eçé tóu de añára repatriation lla ready así, ar eçé tóu en en condition goijjé, ziyán zoriya repatriation no. Yián ekkán. Ar ekkán hoiyé de ki, hoóde Arkanor mazé zodi peaceful environment óile, stable óile añára repatriation goijjum. Stable 50 bosór ó no óibo. Ítara no óibolla cúzuk goríbo. Stable añáráttu bana foribó. Accá, keén keén goillé stable foristiti óibo? Yián zettót mazé añára relevant actor ókkole añára loiyóre consult goríbolla boibó. Añára plan policy iyór mazé añára boiyóre decide goijjum. Accá, ére ze uggwá MLA gorá, one din Astrozilla MLA position ki asé? Muslim League of Arakan thíka hoó. Ibá óilde ziín añáre manúic asé, ítararé use goríyoré Arkan Army zetará asé, ítara international support loibálla cesta gorédde. Tói ítararé edúronor minority asé, ítara óilde under pressure, taráttu honíkka zaibar rasta nái, tará forcefully join ór bani, en noóde ítara Rohingyaré represent goré, na honódin ói nofaré. Arakan Army Rohingya collaboration asé ki ná? Yián ehón foijjonto no collaboration ówa zaibo, zorurot óibo de balance of power. Without the balance of power, how can we negotiate with others? If we will do that, at that time the solution will come, the loss-win solution. Loss-win solution never solve the Rohingya crisis. We need the win-win solution. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Today we gather with heavy hearts to remember 25 August, the Rohingya Genocide Remembrance Day. We remember the innocent lives lost, the families separated, the home destroyed, and the community uprooted. We remember the survivors. We continue to carry painful memories. We remember not to spread hatred, but to honor the victims and renew our commitment to justice, peace, dignity, and human rights. For the Rohingya people, our greatest hope is repatriation. We do not want to spend another generation in refugee camps. If a safe, voluntary, dignified, and sustainable return is possible, we want to return our homeland, Rohang, our motherland, where our ancestors lived for generations. We do not want more violence. We do not want more displacement. We do not want another genocide. We want peace, security, citizenship, equality, recognition, justice, and dignity. Nearly 10 years have passed since the massive displacement of Rohingya people. An entire generation of children has grown up in refugee camps without experiencing life in their homeland. This cannot become our permanent future. Our message to the international community is clear. We call for meaningful action to protect civilians, uphold international law, support humanitarian assistance, promote accountability, and create conditions for the safe, voluntary, dignified, and sustainable return of Arakan, of Rohingya refugee. Today, we also raise our voice for innocent civilians who continue to suffer. To all armed actors, including Myanmar military and the Arakan Army, our message is simple. Protect civilian. Stop killing civilian. Stop sexual violence. Stop burning homes and villages. Stop kidnapping civilians. Stop threat, intimidation, and forced displacement. No child should grow up in fear. No mother should fear for the safety of her children. No mother should lose his home because of his identity, and no community should be targeted because of its ethnicity or religion. Before I conclude, I want to ask a question that echoes in the heart of every Rohingya family. Who will answer our next generation when our children ask, "Where is our motherland? Why do we live in refugee camps? Why can we not return home? Why must another generation grow up displaced?" Who will answer them? Today, we respectfully ask the international community, where is the justice? Where are the promises of human rights? Where is the meaningful protection for civilians? We call upon governments, international institutions, humanitarian organizations, and all those with influences to move beyond words and take meaningful action. We don't want permanent refugee life. We want safe and dignified repatriation to our homeland, Rohang or Arakan. We want justice. We want peace. We want dignity. We want our rights. Our goal is home. Let the world hear our message. We remember the past. We stand for justice. We choose peace. And we'll never lose hope for home. Our voice echoed with one united message. No more refugee life. Return is our right. You have your home. We miss our home. Effective support for return home. Nothing about us without us. 9 years, enough is enough. Stop continuing genocide against Rohingya. Hope is home. Arakan is our home. Thank you so much.